ہن کئی بندے اوہ وی ہن اجے وی جیہڑے آہدے، نہیں جی، گھوڑا بھکھا رکھنا چاہیدا۔ کسے ٹائم نہیں گھوڑا بھکھا رکھنا چاہیدا۔ اسی جیہڑا اپنا تجربہ کیتا ہے، اوہدے مطابق گھوڑے نے گھٹ توں گھٹ 20 سال بھجنا چاہیدا۔ ہاں جی۔ ٹھیک ہے۔ چلو پچھلے 2-4 سال پولے کر جائے، لنگاں پیراں توں صاف ہونا چاہیدا۔ صحیح ہے۔ کیوں جی؟ اوہنوں اسی گھوڑا گننے آں۔ جیہڑا گھوڑا ہے نا، اوہ سال بھجیا ہے، لنگا ہو گیا ہے، اوہنوں اسی نہیں کہندے، ٹھیک ہے۔ آسان بھج گیا۔ گھوڑا تسی اوہ ملاسو جیہڑا تہاڈا کوئی 18-20 سال بھجیا ہویا ہے۔ دوجا گھوڑا سی کھل جائے تاں وی نہیں پاؤن دیندا۔ بالکل ٹھیک، بالکل۔ ایہہ ویکھو نا کہ اگے آن والی بریڈ باجو گھوڑے لینے نیں، ساؤ لینے نیں۔ ساؤ لینے نیں۔ جیہڑے سنگی نیں اوہناں نوں وی اسی مت دینے آں۔ ٹھیک ہے۔ بھئی گھوڑا ساؤ نے۔ بالکل صحیح۔ گھوڑا تے پتر، جی، ایہدی جمن توں لگ کے سانبھ کردے رہنے۔ کوئی شک نہیں۔ سیزن نال کوئی مطلب نہیں۔ ٹھیک ہے۔ السلام علیکم جی، میرا نام صبیح الحسن خان ہے اور تسی ساڈے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز توں سانوں ویکھ رہے ہو۔ اج اسی موجود ہاں مرالہ، منڈی بہاؤالدین دے وچ اور مرالے ساڈے موجود ہون دی وجہ چوہدری غلام شبیر وڑائچ صاحب، انہاں دے گھوڑے، انہاں دا فارم اور انہاں دا شوق ہے۔ انہاں دے نال گل بات کردے ہاں اور شوق جناب نوں چوہدری صاحب دا وکھاندے ہاں۔ السلام علیکم چوہدری صاحب۔ جی وعلیکم السلام، سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ دا شکر ہے، تسی سناؤ، تہاڈا کی حال ہے؟ اللہ دی رحمت۔ بہوں مصروفیت ہے میلیاں دی جی، روز سندے پئے ہاں، جتاں آندیاں پئیاں نیں تے روز جیہڑا نا پڑ بھجدے پئے ہو ماشاءاللہ، اور جتدے وی پئے ہو جی۔ مہربانی ہے، بھراواں دی دعائیں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اللہ ہور کامیابیاں اور ہور برکت عطا فرماوے شوق دے وچ۔ آمین۔ چوہدری صاحب، پہلا سوال اتھاؤں شروع کردے آں گل، جی، جی۔ بھئی گھوڑے، جی، جی۔ کیویں انہاں دی سانبھ پئے کردے ہو، جو سیزن تاں بھرپور آندا پیا ہے، بھئی ہک دن وی ساہ کوئی نہیں، بالکل جیہڑا ذرا وی گیپ کوئی نہیں۔ جیہڑا گھوڑا چیز ہے نا، گھوڑا تے پتر، جی، ایہدی جمن تے لگ کے سانبھ کردے رہنے۔ کوئی شک نہیں۔ سیزن نال کوئی مطلب نہیں۔ ٹھیک ہے۔ شوق ہے، 12 مہینے اسی سانبھ کرنے آں، جنے جوگے آں۔ صحیح ہے۔ کیوں جی؟ ایہہ کوئی نہیں، اج میلے نیں تے سانبھنے شروع کر دے۔ ٹھیک ہے۔ نہیں میلے تے نہ سانبھنے۔ ٹھیک۔ اسی ہر ٹائم انہاں دی ڈیوٹی دیندے رہنے۔ کوشش ہے بھئی ہر وقت ہاں، ہر وقت تیار رہاں۔ تیار رہوے۔ کیوں جی؟ اچھا۔ ایہہ سمجھو جی جنگ واسطے تیار۔ جی ہاں، جی ہاں۔ اس طریقے نال اسی تیار۔ میلے ہوندے وی جنگی بنیاداں تے نیں جی، ماشاءاللہ جی۔ اچھا، ہن چونکہ پڑ زیادہ نیں، جی، جی۔ انہاں دی خوراک دا کوئی، خوراک تھوڑی ودھائی ہے۔ انہاں دناں دے وچ۔ ہن دانا نال شروع رکھیا اساں۔ ٹھیک ہے۔ اسی کھرلیاں اپنیاں نال رکھیاں۔ ٹھیک ہے۔ اسی جا کے گراؤنڈ دے وچ وی راشن رکھنے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ہاں، پانی راشن نال رکھنے۔ ماشاءاللہ۔ ہن تے اٹھ اٹھ پار گھوڑے رہندے ہوندے نیں، ڈیلی۔ ہاں جی، اوہ ہن گھوڑے، اک زمانہ اساں ویکھیا ٹانگیاں دا وی۔ صحیح ہے۔ جیہڑے بندے ٹانگیاں والے نال توبرا رکھدے ہن، جی، اسی اوہ توڑے دی ایہہ فٹنگ کیتی ہے۔ مطلب اوہ، اوہناں دے گھوڑے تکڑے ہوندے ہن، جیہڑے نال توبرا رکھدے، اوہناں دے ماڑے ہوندے۔ ماڑے ہوندے ہن۔ ہن کئی بندے اوہ وی ہن اجے وی جیہڑے آہدے، نہیں جی، گھوڑا بھکھا رکھنا چاہیدا۔ کسے ٹائم نہیں گھوڑا بھکھا رکھنا چاہیدا۔ اچھا، تسی آکھدے ہو بھئی گھوڑے نوں بھکھا نہیں رکھنا چاہیدا۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، کم جنا چر دیندے ہو، ٹھیک ہے۔ جے تے ہیٹھاں لہوو، اوہنوں راشن پاؤ، کھاوے۔ صحیح ہے، صحیح ہے۔ 2-2.5 گھنٹے بعد واری آنی ہے۔ ٹھیک ہے۔ منہ دھوو، پانی لاؤ تے اپنا تیار کرو، مڑ چڑھ گئے۔ ٹھیک۔ پانی دی کی ترتیب ہے؟ پانی دی وی ایہی ترتیب ہے کہ بھجا کے آؤ اس نوں، لہوو، اوہنوں پانی وکھاؤ؟ ضرور۔ ٹھیک ہے۔ اوہدا مڑ منہ دھوو، مڑ چڑھ گئے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ چوہدری صاحب، پورا پنجاب، خاص طور تے منڈی بہاؤالدین، گجرات دے وچ بے شمار لاتعداد تہاڈے شاگرد ماشاءاللہ جیہڑے نیں اس ٹائم پڑاں دے وچ اسی ویکھدے پئے ہاں۔ تے اوکھا جی گل کروں گا شروع دے وچ ہی۔ جی، جی۔ بھئی تہاڈے وی کوئی فیورٹ شاگرد جیہڑے نیں، جنہاں نوں آپ بہہ کے ویکھن دا سواد آندا ہووے بھئی یار فلانا بھجدا پیا تے میں اوہنوں ویکھاں بہہ کے؟ نہ، وچ وچ بڑے اچھا چھور بھجدے نیں۔ جی۔ کیونکہ ہن ساڈے نال بھجیا نکا اک نصراللہ ساہی۔ اچھا۔ وڈے لوک توں۔ اچھا۔ اوہ فرسٹ وی اسی آئے۔ ماشاءاللہ۔ کل راتی۔ اچھا۔ تے اچھا بھجدا۔ ہور وی وچ چند سوار چنگے چنگے بھجدے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ مطلب اوہ، اچھا۔ ہن جنا کسے ٹائم دینا ہے، صحیح ہے۔ اوس ٹائم ساڈے نال بتھیرا دتا ہے۔ صحیح ہے۔ واہ واہ۔ کیوں؟ صحیح ہے۔ وچ کجھ اگاں پچھے رہیا نا، اوہ وی اپنیاں ساڈیاں وجہاں سو ہوندیاں نیں۔ ٹھیک ہے۔ نہیں تے اس ٹائم بڑا دتا، اگے وی ساڈے نال بڑا بھجدا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ تے اوہ جنا کسے ٹائم دینا ہوندا ہے، جی ہاں۔ کتے اونج، اوہ اس حساب نال۔ اتنا کو فرق ہے، جنی کو سانوں جاچ اتنی دسنی ہوندی۔ صحیح۔ ساڈا شاگرد جیہڑا نا، جیہڑا ذاتی شاگرد ہے، جیہڑا تہاڈے کول جس ٹائم دتا ہے، اوہ صحیح طرح۔ نقصان نہیں کردا۔ گھر دے اندر وی مجبور نہیں ہوندا۔ صحیح۔ کیوں جی؟ ٹھیک ہے۔ گھر دے وی اوہنوں اچھا سمجھدے نیں تے گراؤنڈ چ وی جا کے سمجھ رل جاندی ہے بھئی بندہ کدوں مار کھا کے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اینا کو فرق ہے، انج چنگے ماڑے دے وچ بھجدے۔ وچ بھجدے پئین۔ چوہدری صاحب، کوئکلی، جلدی جلدی جیہڑا نا، پرانے وقتاں توں نیزہ بازی تسی کردے آئے ہو۔ جی، جی۔ ٹھیک ہے۔ اور ہن پڑ ویکھدے پئے ہو، بھجدے پئے ہو تسی۔ کتنا کو فرق نے انہاں اس ٹائم دے اور ہن دے وچ جی؟ ہن تے اگے چ بڑا فرق ہے۔ جیہڑے کوئی چند بندے نیں آندے نیں، اگے گھوڑے اچھے ہوندے ہن، سوار اچھے ہوندے ہن، ہیں؟ ہن سوار وی اچھے نیں، گھوڑے وی اچھے۔ ہن ٹھیک ہے، مطلب ہن، ہاں، جیہڑا نا ساڈا اک جٹکا جیہا حساب ہے، کماد چ وڑیے گنا نہیں پسند ہوندا کلے پورے چ۔ صحیح آہدے۔ جے بچہ تے چوپدا ہووے تاں اوہنوں آکھدا ٹوٹی مینوں وی دے۔ ہاں، صحیح آہدے پئے او۔ ہن دنیا اتنی ہے نا، جی، ہن اوہ شوقین لوک ہن وی وچ ہوندے نیں۔ ٹھیک ہے۔ جیہڑے اچھیاں گھوڑیاں نوں وی ویکھدے نیں، اچھیاں سواراں نوں وی ویکھدے نیں۔ پر اوہ بے بہا کم اتنا ہے نا، جی، تے پورے پورے گھوڑے بندے نیں اوہ جنج ودھن واسطے۔ جی۔ جے تے جیہڑی گل کر رہے ہو نا، جی۔ اوہ تے وی بندے اوہ ودھیا ہن جنہاں ایہہ گھوڑے رکھے۔ ایہہ گھوڑے رکھے ہوئے ہن، بالکل ٹھیک۔ جیہڑے ہیٹھ اُتے سوئیاں کردے ہن تے روز فرسٹ آؤندے ہن، اوہناں کول ایہو گھوڑے ہوندے ہن، پورے ساؤ، پکے پیڈے۔ بالکل ٹھیک اے۔ اوہ وڈیاں گھوڑیاں والے اسیں پھیرا پھیری پائی۔ پھیرا پھیرا۔ ہاں۔ ہن ایس ٹائم ماشاءاللہ گھوڑے تہاڈے کول کتنے نیں ایس ٹائم؟ ایس ٹائم ذاتی گھوڑے چھ نیں۔ چھ گھوڑے نیں ایس ٹائم۔ اور مسلسل چھ چل رہے نیں؟ پنج چھ جیہڑے ناں، ایہہ نیں ساڈے گھوڑے گھر دے۔ اچھا۔ اسیں گھوڑا کوئی وچ ایداں دے کرنا ہووے لین دین، چلدا رہندا ناں۔ جی، ظاہری گل اے اوہ۔ اوہ اسیں، ایہہ گھوڑے اسیں ویچ دیندے۔ ایہہ پورے اپنے جیہڑے ایہہ اسیں پورے رکھے نیں، گھر دے گھوڑے بنائے نیں۔ ایہہ بھاویں نیں 10-10 روپیاں دے، دیوے سن اک دا کوئی کروڑ وی، اسیں ویچ دیندے۔ بالکل ٹھیک اے۔ مطلب تہاڈے کول ہن چونکہ تہاڈا، خاص طور تے مین گل تے ایہہ وے بئی ایڈا ایڈا پھیرا کڈھدے پئے نیں۔ ہاں، پھیرا وی کڈھدے نیں تے اساں بنائے نرے گھوڑے نیں۔ صحیح اے۔ کیوں جی، ایہہ 30 سالاں وچ بنے نیں۔ ٹھیک اے۔ کیوں جی، پہلاں وی گھوڑے رکھدے رہے ہاں، وڈکے وی رکھدے رہے ہن، اسیں وی، تے پچھے وی اگانہہ چلدا رہنا۔ ایہہ 30 سالاں وچ ایہہ بن رہے نیں، ہن 2-4 سالاں وچ ناں ایہہ تیار ہوئے نیں۔ ہن تہاڈا جیہڑا ناں شوق آ، آکھ لؤ بئی آ چھوہرے دا تے گھوڑیاں دا۔ ہاں جی۔ فٹنگ اک واری ہن ساڈی ریجھ پوری اے۔ ریجھ پوری، ماشاءاللہ۔ اگانہہ ہن اللہ دے کم نیں۔ ماشاءاللہ۔ گھوڑے جی ہن اک اک کر کے تہاڈے وکھاویے جی۔ ایہہ لیاؤ جی اگے گھوڑا۔ ایس دی ماشاءاللہ کیہ تعریف اے جی؟ ایہہ گھوڑا میں ایہہ بھجاناں۔ اچھا۔ کیوں جی، ایہہ اک ریڈ روز گھوڑا، اوہدا پتر اے۔ گھوڑی میں دسنا آں، اوہدے این جے سارے اوہدے۔ اچھا، اک ہی گھوڑی تہاڈے کول؟ میں اگے آفتاب دسدا پیا بئی اک گھوڑی وی کیوں جی، گھوڑیاں ہن ہور وی۔ جی، جی، جی۔ لگدے آ جانوآں کول وی، ساڈے کول وی۔ جی، جی۔ پر جیہڑی ایہناں دی ماں اے ناں، جی، جی۔ اوہ میں لئی آہی شاہ جی ہوناں توں۔ اچھا، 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 ٹھیک اے۔ اپنے دلوں ڈھونڈ کے لئی آہی۔ اچھا۔ واہوا پیسے مار کے۔ صحیح اے۔ اوہدے وچ ہوئے نیں گھوڑے، اسیں بڑا بڑی پواؤندے رہے، اوہناں دے بچے نیں۔ ماشاءاللہ۔ ایہہ میں بھجاناں، ناں ایہدا ریشم جی بندیاں سنیا۔ اچھا، ریشم ناں، جی، جی، بڑا بڑا ایہدا۔ تے ایہدی کتنی عمر ہو گئی نیں؟ ایہدی 8 سال عمر ہو گئی۔ 8 سال ایس دی عمر ہو گئی۔ تسیں کتنے ٹائم توں بھجاندے پئے او ایس نوں جی؟ ایہنوں اسیں 2.5 سال دا ایتھے شروع کیتا۔ اچھا۔ 3 کو سال، 6 اک مہینے لائے نیں اسیں لاٹھی شاٹھی تے۔ ٹھیک اے۔ تے تروں دا ہو رہیا بیان۔ اچھا، چودھری صاحب، کتنے ٹائم توں گھوڑے نوں؟ گھوڑے نوں 1 سال توں شروع ہونا چاہیدا اے۔ ٹھیک اے۔ بنھنا، کھولنا، ہیں؟ ٹھیک اے۔ ہن جیوں بچہ پڑھانے آں، جی ہاں۔ تھوڑا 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 قزا کیتا، چکر لایا، ہیں؟ جی، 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 جی۔ تے اوہ 1.5 کو سال ہن لائیے ناں، تے مڑ توں بن جاندا گھوڑا۔ صحیح اے۔ تے جے دھکا کریے، کئی چنگے وی نکل پیندے نیں تے کئی ماڑے وی۔ ہاں، ظاہری گل اے، اوہدے وچ فیر اوہ چانس ہوندا اے زیادہ۔ 2.5 سال دا گھوڑا زور بھجنے آلا۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ 2.5 سال دا دواک اسیں گننے آں، ہاں؟ ہاں جی۔ اوہ بھجنے والا ہوندا۔ جی ہاں۔ ماشاءاللہ جی۔ اوہدے بعد اگانہہ گھوڑے دی عمر اے۔ جی، جی۔ کیوں جی، اوہ لنگ پران دا، نسل دا ہووے، جی، جی۔ جنا چر اللہ پاک صحت دے، چلدا رہے۔ جی ہاں۔ ماشاءاللہ جی۔ نکریاں دا کوئی خاص شوق اے جی یا اللہ ایہہ جی اللہ پاک دتے نیں نکرے، کیوں جی؟ اچھا۔ تے شوق تے مڑ جے تے شے سوہنی وی لگے، ہیں؟ ہاں، اوہ ہور ودھ جاندا۔ جی ہاں۔ گھوڑی نکری آہی۔ اچھا۔ ایہناں دی ماں جیہڑی اے اوہ نکری اے۔ ماشاءاللہ۔ ایس دی کتنی عمر ہو گئی؟ ایہہ اوس توں چھوٹا اے، 1 سال۔ تے ایہدا باپ؟ سکا بھرا اے۔ اچھا، اوہدا ایہہ ریڈ روز دا ایہہ وی بچہ اے؟ نہ، ایہہ ماؤ ولوں دا بھرا اے۔ اچھا۔ ایہہ ساڈے اپنے سالار گھوڑے دا۔ اچھا، سالار گھوڑے دا ایہہ بچہ۔ ایہہ اپنے دا پتر اے۔ ایہدا کیہ ناں اے جی؟ ایہدا ناں اے طلوعِ آفتاب۔ اچھا، ایہہ گھوڑا میں وکھا وی چکیا آں ویڈیو دے وچ ایہدے، بالکل ایہہ اوہی گھوڑا۔ ماشاءاللہ جی۔ اچھا، ایس دی ہن کتنی، طلوعِ آفتاب دی عمر کتنی دسی نیں جی؟ 7 سال۔ 7 سال ایس دی۔ اوس توں چھوٹا ناں ایہہ، اچھا، اک سوآ۔ ٹھیک، ٹھیک۔ پتہ گھوڑیاں دا اتنا ہی ٹائم لگدا۔ اچھا۔ جے رہ جان نہ۔ اچھا۔ تے ایہدے تے کون چڑھدا پیا ہن جی؟ ایہہ قیصر ساڈا اوہ سنگی۔ اچھا۔ اسیں اک تے جیہڑے سنگی نیں ساڈے، کرائے والے نہیں۔ اچھا۔ ساڈے اوہ بھرا نیں۔ ٹھیک اے۔ اوہناں دی مہربانی، ساڈے نال بھجدے نیں۔ ماشاءاللہ جی۔ گھوڑے عین اوہناں دے ناویں دے۔ صحیح اے۔ ساڈے ذمے نری ایہناں دی لد سٹنی۔ ٹھیک اے۔ ایہ اوہ بھجاندا، اسیں ایہدے اتے وی نہیں چڑھدے۔ صحیح اے۔ کیوں جی؟ ساڈی عزت کردا اے، اوہدے پچھے سنگی وی نیں، کلب وی اے۔ بڑی بات۔ اوہ بھجدے ای ساڈے نال۔ بڑی بات۔ اسیں ایہنوں کدی ہتھ ای نہیں لایا۔ بڑی گل۔ اوہ جانے تے گھوڑا جانے۔ ماشاءاللہ۔ اچھا، اس گھوڑے نوں بھجدیاں وی میں ویسے ویکھیا اے، لیکن تسیں دسو بئی ایہ کیسا اے تہاڈے حساب دا؟ کیا بات اے گھوڑا، اچھا گھوڑا۔ اچھا، ہاں۔ مطلب سرے تے تہاڈے نال اوویں جوڑ کے آندا اے جوڑ کے، جویں جنی واری لوڑ ہووے۔ جتنی واری لوڑ ہووے۔ ہاں۔ کل میں سنیا بئی گھوڑے نوں کتے نو پٹیاں کسے نوں دتیاں نیں، ایسے نوں دتیاں نیں۔ اچھا، اوہ صبح صادق دا ہوندا۔ اچھا، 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 صبح صادق دا۔ زیادہ توں زیادہ، زیادہ جیہڑیاں نیں پٹڑیاں ترے۔ جی ہاں۔ اوہ نیں پکیاں۔ ٹھیک اے۔ پہلی پٹی پھٹے دی، جی۔ دوجی آڑی دی تے اگلی سیکشن دی۔ سیکشن دی، ٹھیک اے۔ ایہ ترے پٹڑیاں تے ساڈیاں ضروری نیں۔ ضروری نیں، ٹھیک۔ اوہدی اگاں بھیڑ بنے نا، سانگاں ٹر پون۔ جی ہاں۔ اوہ مڑ سانوں گھوڑا جیہڑا دا دیوے نا، اوہنوں اسیں اچھا گھوڑا گندے۔ ٹھیک اے۔ اوہ ترے پٹڑیاں گھوڑے اسیں کڈھ لیندے آں۔ ٹھیک اے۔ گھوڑے تہاڈے سارے ای ماشاءاللہ ہین اس حساب دے بئی اٹھ، کڈھ جاندے، بھیڑ کڈھ جاندے۔ ٹھیک اے۔ گھوڑا جیہڑا، جتھے سانوں لوڑ پوندی اے نا، دو پھیرے، ترے پھیرے جتھے اسیں بھجنے آں، مڑ نہیں جتھے اسیں جاندے واپس سرے آ۔ جی ہاں۔ مڑ گھوڑا جائے، واگیا نا ہن چنگا جاندا پیا۔ ہن اسیں گھوڑا کہندے۔ ٹھیک اے، ٹھیک اے۔ اگر سانگاں ٹرن کدی کدی ودھ جاندے، روز نہیں ودھدے۔ صحیح گل۔ کیوں جی؟ ایہ تاں اللہ پاک، جی، جی، جی۔ امر نیں نا، کیوں جی؟ جی، مالک دا۔ ہاں، مہربانی اوہدی، دو ترے جلسے ہیٹھ تے ودھ گئے۔ ہاں جی۔ پر روز نہیں ودھدے۔ جی۔ ایہ کدی کدی۔ جتھے وادھا جڑے نا، اوتھے گھوڑے ای وادھے کراندے نیں۔ بڑی گل۔ گھوڑے اوہدے جان، مڑ گھوڑیاں دے ناں ہوندے نیں۔ بڑی گل اے جی۔ ایسے طرح ای اے، ایسے طرح ای اے۔ اچھا، اکثر اسیں ویکھدے آں بئی تسیں سرے تے نا اپنے باقی سواراں دے نال کوئی گل بات کر رہے ہوندے او۔ اوہ کی گلاں باتاں کر رہے ہوندے او؟ خوش کردے رہندے اوہناں۔ اچھا۔ جرأت نال اگاں آپ وی تے سرتار نال بھجو۔ ٹھیک اے۔ سانگاں ماریا، پر پکے ہو کے ماریا، ایہ گلاں ہوندیاں ساڈیاں۔ ٹھیک اے۔ اوتھے رونیاں نہیں کم۔ گل تاں صحیح اے۔ اوہ جنی جرأت اور جتنے حوصلے نال تسیں جا سکو، اپنیاں اپنیاں پٹڑیاں ویکھ لو، اوہ بندے ویکھ لو، کلے دسدے جی۔ جی، ہاں جی، ہاں جی، ہاں جی۔ تے گالی کڈھے تاں نہیں نکلدا۔ نا جی، نہیں، نہیں۔ چودھری صاحب، بھاجو گھوڑے نیں تہاڈے کول، شروع توں بھاجو گھوڑے رہے۔ جی، جی۔ اور گھوڑیاں دے پیر بچاؤن دی کی ترکیب اے پڑاں دے وچ؟ پہلی گل تے اوہ گھوڑے دے پیر بنے ہونے چاہیدے نیں۔ ٹھیک اے۔ مڑ گراؤنڈ نہیں جیہڑا، جی۔ اوہ کچا پکا جیہڑا اے نا، اوہدے وچ کئی گھوڑے اوہ وی ہین جیہڑے تھوڑے باہلے کھورے ہوندے نیں، پکیاں گراؤنڈاں وچ اسیں بھجائے نہیں۔ کیوں جی؟ ٹھیک اے۔ ہاں۔ ٹھیک اے۔ اوہ اس گھوڑے دی کی تعریف اے جی، ماشاءاللہ جی؟ ایہ گھوڑا ایہناں دی بھین اے، ایہناں توں چھوٹی۔ اچھا، اک سوآ۔ اچھا۔ اوہدا ٹھیک اے۔ بچہ اے۔ اوہ ایتھے بچہ اے جی، ہاں۔ ایہدی عمر ہو گئی 4 سال۔ اچھا۔ ایہ سال توں بھجدا پیا۔ اچھا، سال توں بھجدا۔ ہاں۔ تے ایہ صبح صادق دا پتر اے۔ اچھا، صبح صادق دا پتر ہویا۔ تے ایہدا، ماں تسیں ایہناں دی بھین دسی اے؟ اوہ ایہناں دی بھین اے۔ ٹھیک ہو گیا، ماشاءاللہ۔ تے بھجاندا کون پیا نے؟ ایہنوں بھجا رہیا نال ساڈے مانی نال وڑائچ کشور۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ گھوڑا پکا کس عمر وچ تسیں پکا گندے او گھوڑے نوں؟ 5 سال دا جیہڑا ہو جائے نا گھوڑا، جی۔ کیوں جی؟ اصلی سیانا بندہ وی جیہڑا اے، اوہ وی عمر نال ہوندا۔ جی۔ تے گھوڑا وی سیانا عمر نال۔ جی۔ تے جیہڑے پڑھے لکھے گھوڑے نیں نا، اوہ انج تے ہو جاندے دواک وی ٹھیک ای۔ ٹھیک اے۔ تے اوہ 5-6 سالاں دا گھوڑا جیہڑا، تھوڑیاں تھوڑیاں پچھلیاں کوئی چھڈ دے۔ صحیح ہو گیا۔ چودھری صاحب، تھان دے متعلق جیہڑا نا، اوہ دوست سوال کردے نیں بئی پکا زیادہ بہتر اے یا فیر جیہڑا مٹی والا، تھوڑا جیہا بھل والا تھان جیہڑا اے، اوہ گھوڑیاں واسطے بہتر رہندا؟ تھان سب توں اچھا تے کچا ای۔ اچھا۔ جے اپڑی پوے تے۔ ٹھیک اے۔ ایہ ساڈیاں مجبوریاں۔ ٹھیک اے۔ پہلوں ساڈے وسائل تھوڑے نیں، مڑ جگہ تھوڑیاں نیں، ہیں؟ اوہدی مجبوری نال ہیٹھ ریت سک پا کے نا اسیں ٹائم لنگھاندے ہاں۔ ٹھیک اے۔ انج تھان جتنا پولا ہووے گھوڑے واسطے اچھا۔ اوہ اتنا اچھا۔ اتنا اچھا۔ بالکل ٹھیک اے۔ اس گھوڑے دی ماشاءاللہ کی تعریف اے جی؟ ایہ جی گھوڑا ساڈے گھر دا نہیں۔ اچھا۔ ایہ گھوڑا گنو والے گھوڑے دا اے۔ اچھا۔ رستم دا۔ اچھا، رستم دا بچہ اے۔ رستم دا بچہ اے۔ ایہ مل دی خرید اے، ہیں۔ تے، ٹھیک اے۔ بھجاندا ایہنوں آفتاب اے۔ آفتاب اے۔ عمر ایہدی 6 سال اے۔ اچھا، رستم دے بچیاں دے وچ استاد جی آکھدے نے کہ تھوڑا جیہا طبیعتاً جیہڑے نا مزاجاً کوڑے نے، ایہ وی کوڑا ہے۔ اچھا، کوڑا ہے۔ بندے دا کوڑا ہے تھوڑا جیہا۔ ٹھیک ہے۔ اونج ای شریف ہے۔ بالکل۔ بھجن دا ٹھیک ہے، ڈکن دا ٹھیک ہے تے بندے دا نا اوپرے دا تھوڑا جیہا۔ اوپرے دا تھوڑا جیہا کرے۔ اوہ نہیں۔ عمر کنی ہو گئی سی؟ 6 سال دا ہے۔ اچھا، ناں کی رکھیا نے جی اس دا؟ اس دا ناں ببلو رکھیا۔ اچھا، ببلو ناں موٹا رکھیا۔ چھوٹا نا۔ اوہ ہے وی ذرا تھوڑا جیہا اوہدی، ایہدا ناں رکھیا ببلو۔ ببلو، ماشاءاللہ۔ ہاں۔ ماشاءاللہ۔ صحیح، نال اک گھوڑا پراں ایہدے کھلوتا ہے جی، ایہدے ببلو دے جی۔ ہاں، ایہدا ناں رکھیا سی نازو۔ اچھا، نازو۔ ہاں، ایہ آفتاب دے ذمے۔ اچھا۔ تے ایہ کوئی اتنی بیمار آہی۔ اچھا۔ اوہدی وجہ نال سانوں گھوڑا لیاونا پیا۔ اچھا۔ کیوں جی؟ ٹھیک ہے۔ اونج اوہنوں ایہ بھجاندا ہے آفتاب۔ ٹھیک ہے۔ تے ایہ انہاں وڈیاں گھوڑیاں دی بھین ہے، اوہدے ایہ وی بچہ۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ کتنی عمر ہے سی؟ ایہ وی عمر ایہدی وی 6 سال ہے۔ 6 سال؟ ہاں۔ صحیح، گھوڑے دا جیہڑا منہ بناون ہوندا ہے، ایہ آہدے نے کہ ایہدے بڑا کچھ چیزاں ایسیاں نے جنہاں دا خاص دھیان رکھنا ہوندا ہے۔ جی۔ کی کی چیزاں نے؟ گھوڑے دا منہ بنانے وا، سب توں پہلے تاں سویرے گھوڑے دا منہ دھونا چاہیے۔ اچھا۔ ٹھڈے پانی نال۔ ٹھیک ہے۔ صاف کری رکھیے نا، تے منہ تے تیار ہے۔ ٹھیک ہے۔ جیہدا نہیں تیار، اوہنوں منہ بھاویں املیاں پئے لائیے، نیمبو پئے ماریے، لون پئے ماریے۔ ٹھیک ہے۔ میرا دھو پوے تے منہ تیار ہو۔ ٹھیک ہے۔ چڑھدے رہو، ڈیلی دھوندے رہو۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اوہدی مکھن لون وی لا لوے بھئی تھوڑا باہلا۔ صحیح۔ ہاں۔ ٹھیک ہو گیا۔ نکریاں دے وچ نا ہن بس تہانوں اک مٹھا رکھ۔ کمیت وکھا رہے ہاں جی۔ اور ایہ شوق کیہدا ہے، کیویں آیا چوہدری صاحب کول، ایہ انہاں دے کول پچھدے ہاں۔ چوہدری صاحب، ایہ کمیت والا جیہڑا جی، ایہ گھوڑا؟ ایہ کمیت گھوڑا تے اوہ صبح صادق دا۔ اچھا۔ اک گھوڑی دے دووے۔ اچھا۔ ایہ چھوٹا ہے اوہدے توں۔ ٹھیک ہے۔ ایہ 3 سال توں وی اجے کوئی مہینے کسا اے۔ ٹھیک ہے۔ تے ایہ وی ساڈے اپنے سالار گھوڑے دا۔ اچھا۔ ایہ، ٹھیک ہے۔ سکے بھرا نے دووے۔ ٹھیک ہے۔ تے اونج لادو شادو کیتے آ، اک میلہ بھجایا وی۔ ٹھیک ہے۔ اوہ سانوں لوڑ نہیں نا ہوندی۔ نکرے پورے ہوندے نے۔ ٹھیک ہے۔ تے کدی کدی دل کردا منہ لانے، چلو رہیا۔ چلو۔ اوہ اسی آہنے جس دن پنج کلیان کلو کھڑے، چلو۔ اس دن لے چلے۔ ٹھیک ہے، ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ گھوڑا ویکھو جی۔ اچھا، ایہدی ماں وی اوہی گھوڑی ہے جی؟ ہاں، جیہدا اوہ صبح صادق۔ صبح صادق ہے جی، ماشاءاللہ۔ اک ماں دے دووے۔ پیو وکھو وکھ۔ اوہ صبح صادق دا ہے، ایہ سالار دا۔ اچھا، چوہدری صاحب، گڈی وی اپنی جیہڑی ہے تسی بنائی ہوئی ہے، دیسی حساب دا مزدا جیہڑا جی؟ ہاں جی، اوہ نا اگے ساری عمر ٹردے لنگھی ہے۔ جی، جی۔ مڑ کوئی فورڈ رکھیا ہے۔ ٹھیک ہے۔ نہیں کم چلیا۔ مڑ کوئی حیلہ میلہ مار کے ڈالا لیا۔ ماشاءاللہ۔ اساں آکھیا چلو روز دا کم ہے، اپنی ایندا وی نہیں تیل ٹھگی مگی کر کے پوا لئی۔ چلو۔ ایہ گھوڑی وی اساں لئی ہے نویں سروں مل۔ اچھا۔ گھوڑیاں ساڈے کول چار ہور نے۔ ٹھیک ہے۔ اوہ اساں دوستاں تے لگدیاں نال سانجھیاں کیتیاں۔ ٹھیک ہے، سانجھے۔ ساڈے وسائل ہی اتنے نے، بندے پھردے نے۔ ٹھیک ہے۔ دیندے اسی نہیں۔ ٹھیک ہے۔ تے اینیاں رہ وی نہیں سکدیاں۔ صحیح ہے، صحیح ہے۔ ایہ گھوڑی ہے اکرم چن والے گھوڑے دی۔ اچھا۔ لئی اساں رہی گئے اس توں بھئی اپنے جیہڑے ساڈے گھوڑے نے نا، جی ہاں۔ انہاں چوں اسی کوئی اک دو بچے، بچے دے۔ چلو پچھوں بچیاں دا کم دے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ ایہ ہن کراس کرائی ہے اپنے، اچھا، ریشم توں۔ ریشم توں کراس کروائی نے، ٹھیک ہے۔ جے اللہ پاک رنگ لا۔ چلو، اللہ پاک خیر کرسن۔ تے ایہدے تھلے وچھیری جیہڑی ہے؟ ایہ وچھیری جیہڑی اوتھوں انہاں کو گھوڑا آہی۔ اچھا۔ اک مشکا پنج کلیان، اوہدی۔ ایہدی عمر ہن کتنی ہوئی کھلی ہے جی؟ گھوڑی 4 ہے۔ 4 ہے۔ ہاں۔ السلام علیکم۔ کی حال ہے؟ بہت ہے۔ ہاں۔ بڑا قیمتی جیہا ٹائم اسی چوہدری صاحب دا لیا ہے۔ گفتگو تسی سنی ہے، اور جتنے سوال، جتنیاں باتاں اس ٹائم تے آ رہیاں ہن ذہن دے وچ، تھوڑیاں نے۔ اوہ گل کرن دا مقصد اے نا گھوڑی لین دا۔ جی ہاں۔ اسی جیہڑا اپنا تجربہ کیتا ہے، جی ہاں۔ اوہدے مطابق گھوڑے نے گھٹ توں گھٹ 20 سال بھجنا سی۔ ہاں جی، ٹھیک ہے۔ چلو پچھلے 2-4 سال پولے کر جائے، لنگاں پیراں توں صاف ہونا چاہیے۔ صحیح ہے۔ کیوں جی؟ اوہنوں اسی گھوڑا گننے آں۔ جیہڑا گھوڑا ہے نا، اوہ سال بھجیا ہے، لنگا ہو گیا ہے، اوہنوں اسی نہیں کہندے۔ ٹھیک ہے۔ نقصان بچ گیا۔ ٹھیک ہے۔ ایہ گھوڑی اس واسطے لئی ہے، ایہدا ریکارڈ پچھوں ٹھیک ہے۔ گھوڑے وی وچ۔ گھوڑا تسی اوہ ملاسو جیہڑا تہاڈا کوئی 18-20 سال بھجیا ہویا ہے۔ دوجا گھوڑا اسی کھل جائے تاں وی نہیں پاوندے۔ بالکل ٹھیک، بالکل۔ ایہ ویکھو نا کہ اگے آن والی بریڈ باجو گھوڑے لینے نے، ساؤ لینے نے۔ ساؤ لینے نے۔ جیہڑے سنگی نے انہاں نوں وی اسی مت دینے ہاں۔ ٹھیک ہے۔ بھئی گھوڑا ساؤ لو۔ بالکل صحیح۔ اچھا گھوڑا لو، 50,000 پہلی واری مہانگا لو، گندا گھوڑا نہ لو۔ اسی ساری عمر دھکے کھادے نے، ڈگے آں، تے اوہدے چ سارا کجھ تجربہ ایہ کیتا ہے، ساڈے کول نکا بھجدا، کدی گھوڑے تے نہیں چڑھنا کسے غلط۔ صحیح۔ تھوڑا جیہا جیہڑا غلط ہے، میں کہنا ایہنوں بدھا رہن دیو۔ بالکل ٹھیک۔ سب توں ضروری۔ بالکل ٹھیک ہے۔ مطلب بیسک ہے۔ جتنے اتھے بڑا نکے وی آندے نے، کوئی جاتک جیہڑا سکھن آوندا۔ جی۔ اوہنوں پہلوں آکھی دا، ماں پیو نال صلاح کر، جے تیرے ماں پیو اجازت دیندے تے گھوڑا اچھا لے۔ گھوڑا اچھا لو۔ میں مطلب سواری شروع کرنی ہے، شوق شروع کرنا ہے، اچھے گھوڑے توں شروع کرنا ہے۔ شریف توں۔ شریف گھوڑے توں شروع کرنا ہے۔ بڑیاں قیمتی گلاں اور بڑی قیمتی ویڈیو۔ ویڈیو سنبھال کے رکھ لو جے اگر تسی شوق کرنا ہے۔ ایہ صرف اک ویڈیو نہیں ہے، ایہ سالاں دا تجربہ ہے۔ اور اوہ سارا تجربہ کوشش ایہ نہیں ہو سکدا کہ اک 10، 15، 20 منٹ دی ویڈیو دے وچ سارا کچھ ہو سکدا۔ اسی گاہے بگاہے چوہدری صاحب نوں فیر وی تنگ کردے رہواں گے پڑاں دے وچ۔ اپنے اسی تابعدار ہاں، اسی اس گلے نہیں نسدے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں جی۔ اس ویڈیو توں صبیح الحسن خان نوں، چوہدری غلام شبیر وڑائچ صاحب نوں، ٹیم دی ہارس اینڈ کلچر نوں اجازت دیسو۔ رب راکھا۔ مہربانی۔